Hi gamers, te pdiangsngewbha biang pat sha kane ka channel jong ngi 3X Gamer. Te ha kane ka episode kaba mynta kumba phi la ïohi hapoh ka thumbnail bad title, ka dei ka story time, ka first time love story ka jong nga, kaba ka poi ha ka jingim jong nga. Te shuwa ban poi sha ka video ngan ai shuwa da ka intro. Kyrteng jong itu i samla ba nyngkong duh jong nga, my first girlfriend, ka dei ba sdang na u I, bad ka jait jong i ka dei Syiemlieh, ka jaka sah ngam nym ïathuh re, bad ka kyrteng ruh ngam nym ïathuh full re, ïoh lehse kan long kumno pat. Te ha ka sien kaba nyngkong ngi ïakynduh hapoh Lake Nanpolok hapoh Shillong. Te ha kata ka sngi, khot ïa ki paralok jong nga, te ki don paralok nga lai ngut, te ki khot ïa nga ban ong ban leit procession hapoh Laitumkhrah, procession ba hapoh Laitumkhrah. Te ngi ïa leit, te ngi la ïa rah jaiñ spare hapoh bag, te ngi ong ba tang shu dep jingïaseng ba nyngkong ngin ïa leit shangkai noh, te ngi la ïa rah jaiñ kan. Ong ban kylliang kan, ban ïa leit shangkai. Te hangto, mar shu dep ka jingïaseng kaba nyngkong, te ngi la ïa leit shapoh park, kato park ba don ha Civil, te ngi la ïa leit shato, hapoh Shillong kato park ruh, te ngi la ïa leit kylliang jaiñ shato. Ynda ngi la dep wan kylliang jaiñ nangto, te ngi la ïa ïaid da kjat, ngi ïa ïaid biang na Laitumkhrah, ngi ong ban ïa ïaid biang shapoh Lake. Te ngi ïaid na Shillong College, te ngi ïaid shapoh Lake kan, shapoh Nanpolok, te ngi ïaid shato. Te ha por ba ngi ïaid hapoh Shillong College, don ba die pani puri, te nga te nga sngewtynnat ha ban bam pani puri, te nga khot bam pani puri shuwa ïa kito ki paralok lai ngut. Te ngi ïa bam pani puri hangto. Ynda ngi la dep bam pani puri nangto, te ngi la ïa leit shapoh Lake Nanpolok. Te ynda ngi la poi shapoh Lake, ngi shim saw tylli ki tiket namar ngi don saw ngut. Te ngi la ïa rung, ngi mut ban rung noh shapoh, ynda la rung shapoh, ki la ïa rung kito ki paralok nga lai ngut. Te nga ruh la mut rung lang noh shapoh, te kim shah re kito kiba ïeng ha gate, kim shah re nga ban rung shapoh. Ki ong ïa nga ba duna tiket, nga kumno duna tiket, haba ngi don saw ngut, te nga la pyni kti ïa kito ki paralok lai ngut bad ïa nga. Te itu iba ïeng ha gate pat i kdew kan, i pyni sa ïa ita i kynthei kan, iba wan bud ïa ngi. Te ynda nga peit ïa i, nga peit ïa i, i ïeng beit ha syndah jong nga. Te nga mut ban rung biang shapoh, i bud ïa nga. Ynda nga ïaid shata, i bud ïa nga, ynda nga ïaid shane, i bud ïa nga. Kumno ym kren re, i shu bud beit mynta. Te nga lyngngoh, nga ong balei ine i wan bud beit ïa nga kumne. Te nga kylli, nga ong balei kong. Te i khmat ïa nga kumto shapoh, te nga ong balei mynta. Ngam nym peit re, te hadien i pynkhih tok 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 kumto na syngkai nga. Te nga peit, oh, namar ba nga deng u kynjri ba teh ïa ka wallet, nga deng u kynjri ba teh ïa ka wallet, te ka woh u kynjri kan ïa i juti jrong khongdong jong i. Ka woh ka juti, uto u kynjri uba nga deng nga ïa ka juti jrong khongdong jong i. Te na kata ka daw i wan bud ïa nga naduh napoh Shillong College shaduh shapoh Lake. Te hangto nga la loit te juti, te nga la ai ha i, te nga ong, naduh naei phi la wan bud ïa nga, balei phim ong pat naduh mynne ba ngan loit. Te hangta i la sdang ban kren, te i ong ba wan bud ïa nga naduh nato ba ngi ïa bam pani puri, te i wan bud ïa nga naduh nato namar la pang ka kjat jong i ba i ïaid baroh shi sngi sngi da kato ka juti jrong khongdong, mynta ka juti jrong khongdong ba jrong bha nato na khongdong bad ba rit bha to khmut juti jrong khongdong, te ka daw woh hato u kynjri nga. Te hato nga la ong ïa i to, khie leit noh ta, te i ong ïa nga ba im ithuh shuh ban leit. Ong kumno mynta im ithuh shuh ban leit. Te nga kylli jaka sah jong i namar i sah jngai bha, ka shnong jong i ka dei sha thaiñ West shato. Te ta ka daw im ithuh re, i ong ba dang sien ba nyngkong ba poi Shillong ha kane ka sngi. Poi tang ha ta hi procession. Te hangta nga la ong tang hato ba leit bam pani puri ruh phim ithuh shuh, ong em, im ithuh shuh. Te hangto nga la ong ïa kito ki paralok, to ïa kata leit buh sha ine ïa. Ong kito ki paralok ïa. Te kito ki paralok ïa nga por ba ngi ïa ïaid ruh ki la ong beit ïa nga ban kylli shi kylli kyrteng. Nga pat long hato ka por haduh mynta ruh nga ban ong ban kren ïa kynthei nga sngew tieng beit. Ym ju nud re ban kren ïa kynthei. Te hato ngam nym ïa kren ei ei re, la duh ba leit buh naduh na Lake shaduh sha Shillong College ngam nym ïa kren ei ei re. Itu ruh ym kren re, nga ruh ym kren re, ngi ïa ïaid beit ar ar ngut na khmat, te kito ki paralok ki bud beit na dien nga. Shipang shipang ki kawang maw beit kito ki paralok, nga ki ong beit ban kylli kyrteng, ban kylli kyrteng, hynrei ngam nym kylli re. Nga tieng, nga lehraiñ, nga tieng, nym dei re ba nga ong don jingmut kumno kumno ruh, ta ka daw nga lehraiñ bad nga tieng, ngam nud re. Hangto ynda la poi hangto ba ngi bam pani puri nyngkong, kito ki paralok jong kito ruh ki dang ïa don, paralok jong itu i kynthei kan, ki dang don. Te ki dang don, te nga la ong ïa itu, khie kata. Te itu i la leit. Ym ong re khublei shibun, to i leit beit. Te hangto nga la leit noh sha paralok nga, te ki ong kito ki paralok jong nga, chi ka bieit ne. Kato la wan bud kynthei naduh natei shaduh shane. La leit buh me naduh na Lake shaduh sha Shillong College ruh. Tang shi kyntien ym kren ruh. I hijra ki la ong ïa nga, hijra, hijra mynta. Te hangto nga sngew shrai, sngew dom ba ki ong, uto u paralok, nga ong, ap, tang ngan leit pan phone number. Te nga ong, tang na ka daw ba ki pynrem palat kito sha nga, nga ong, ngan leit pan phone number. Te hangto nga leit, ynda la leit hajan jong i, te nga ong, hei, te i la peit ïa nga, ynda la peit ïa nga, te nga ong, leit suk tama. Ngam nud ruh ban pan, te nga shu ong, leit suk tama. Te ito ruh i la shu pyni kti ïa nga to ba i leh bai. Te to ruh nga sngew ïohi ba ym kren ei ei re, nga ong, kato la wan buh nga ruh, ym ong re tang khublei shibun ruh. Te hangto nga la leit biang, leit biang, nga ong ban leit noh bad uto u sha paralok. Te nga kwah biang ban phai dien ban peit i, namar ba briew ha ka dur ita, ba briew ha, hooid, ba briew shisha hi, ka dei jait sim lieh ita. Kyrteng ba da sdang da u ai ba ka jait ka dei sim lieh. Ba briew ha ka dur, te nga ong, em, ngan kren beit. Leit phai biang sa shisien, nga ong, hei. Te i la peit ïa nga. Nga ong, to leit suk ta. Ngam nud ruh ban pan, ngam nud ruh ban kren, ym nud ruh, shu ong mynta. Te kito u sha paralok, kito ki kynthei ruh dei ki la shu ïarkhie ïa nga. Te hangto, te nga la mut leit biang sha lake, te la leit biang bad uto u paralok, te uto u sha paralok la pynbor beit ïa nga, ban ong ban kylli tang kyrteng ruh. Te hangto nga ong ngan kylli beit kyrteng, te nga leit hangto. Nga leit phai biang sa shisien, te i dang jait dang tim to, i dang mut ban leit noh shapoh stand kali tharai. Te nga khot biang sa shisien, nga ong, hei. Te hangto nga ong, hei, te nga leit syndon haduh hajan keiñ. Mar shu leit nga hajan, kito ki paralok jong ito i kynthei ruh, ito i kynthei te ki ïa phet lut shadien. Namar i ai lad ïa ngi tharai ban ïa kren para marwei. Te hangto pisa, pisa sha Asia, nga kylli biang ka shnong. Te i la ïathuh biang ïa nga ka shnong, te ngam ïathuh pisa ka shnong. Te i la ïathuh biang ïa nga ka shnong. Te hangto, to khie ta leit noh, te i ong ïa nga, to khublei shibun tama, phi la ïarap ïa nga, te i ong noh khublei shibun. Hangta ni nga sngew lung noh ka mynsiem. Sngew lung noh ka mynsiem, mar shu ong ito khublei shibun, ka sur ruh ka sngewtynnat bha. Jam ha ka sur ruh ni i long i ïeit, i long i skuiñ, long i kumno keiñ kumta, ngam tip re dei na kaei ka daw long to. Te hangto nga la mut leit, te i khot biang keiñ ito ïa nga, i ong, hei Bah Bah. Te nga phai dien vote, mar shu ong khot hei Bah Bah, te nga jubab, ngam dei re Bah Bah. Namar nga ong ba in kylli kyrteng ïa nga keiñ, nga kwah ba in kylli kyrteng. Ito i kynthei i la ong keiñ ïa nga, te phi kyrteng kumno ta? Te nga la ïathuh kyrteng. Namar tang shu la ïohsngew kyrteng nga dei, ki la ïa rung muiñ beit, khuh samar khie, kynthei ne shynrang ruh tang la ïohsngew kyrteng nga. Te nga kylli sa i, nga ong, phi pat? Te i la ïathuh kyrteng ïa nga. Hangta ynda la ïathuh kyrteng ito, te nga la leit tur biang sha jan keiñ, nga ong ban leit pan sa phone number. Te ynda la leit tur sha jan, te ngam nud pat re ban pan, te nga phai biang da hi. To khie leit noh ta. Te hangta hi ito i la leit noh bad nga bad uto u sha paralok ruh, ngi la ïa leit noh, ngi la ïa leit kai shapoh lake. Ynda la poi shapoh lake, bun jingmut bha na bynta jong ito. Bun jingmut ha nga na bynta jong ito, uto u sha paralok ruh pynrem beit ïa nga namar ngam nud ban tang ban pan phone number ruh, tang ban kylli kyrteng ruh, haduh katto katto ka jingpynbor jong uto u sha ïa nga, te ka dei pynrem ïa nga. Te hangto ngi la ïa leit noh, ynda la poi pat ha ïing, ynda nga la poi ha ïing, te ha kato ka por touch screen ngam pat bat touch screen re, ngi bat da ka phone keypad, te ka dei Samsung kato ka phone keypad, ngam sure kyrteng, ngam kynmaw shuh, tangba ka dei ka Samsung kato ka phone kaba nga bat, ngam sure, te ka long ban leh Facebook, te nga check Facebook keiñ, nga check Facebook, nga search ka kyrteng jong i, nga check Facebook, nga search ka kyrteng jong i. Te nga wad, nga wad, nga wad. Katba dei ka kyrteng jong i dei ha Facebook bad ka jait sim lieh. Nga la add friend lut ïa baroh, ni haduh katta nga trei shitom. Nga la add friend lut ïa baroh kito sha kiba dei dei hi kyrteng ba kumba ïathuh ito bad ka jait. Te nga la text lut hi hi hi, te nga ithuh nga kat ïa ba kyrteng ta keiñ. Nga la text beit hi, tang la reply, nga la ong phi dei ito ba ym tam tam, tang la ïathuh ïa uto u jingjia keiñ. Te baroh baroh, ym don re iwei ruh ba ong hooid, em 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 em, nga ïoh beit tang kata jubab em, jubab em, jubab em beit. Te don pat sa iwei pat iba kyrteng kumta hi, ka dei ka jait pat ka pher noh. Ka jait pat ka dei ka pher noh hapoh Facebook, te ka pher noh, ka kham long ai style, ka dei sim lieh hi, tangba ka kham long ai style pat, te ita keiñ i text beit ïa nga. Te ynda ngam text shuh ruh i text hi, i text ïa u beit. Te hadien nangto ïa kynthei te ngam ju kham text bha re Facebook, phi ong haduh mynta ruh ngam kham text bha re hapoh Facebook ïa kynthei. Te hangto ito text ïa nga hi. Te ha kata ka sngi por ba nga lait por te nga peit kai message Facebook. Te nga peit message ani bun ha message hi jong ita, ita iba ka ju kyrteng bad ita iba nga ong nga, tang ba ita i la dep jubab ïa nga ba im dei re. Te nga peit ani bun ha message hi, te hangto nga reply. Te ynda la reply te i kylli ïa nga ta kumne, da kylli ïa nga ka skul kaei kaei. Te ka skul te ngam nym leit skul shuh, ka skul ngam nym leit skul shuh. Naduh kato ka por ruh ngam nym leit skul shuh, ngan sa ïathuh khana pat ïa phi shaphang ka story jong ka skul nga ruh. Te ka skul ngam nym leit shuh, te nga la ïathuh ïa i ba ngam nym leit skul shuh. Te hadien nangto ka jingïa text jong i, text paralok jong i ka la long kaba sngewtynnat haduh katta katta, namar nga ngam ju kham kren bieit, kham ju ïu ïu than re ïa ki kynthei. Nga respect bha ïa ki kynthei. Te shynrang ruh ka ju hi, nga respect bha, nga burom bha ïa inu inu ruh. Te ngam ju kham text ïu ïu re kein ïa ki others kumto kiba ngam ithuh, kham ïu ïu re, ngam ju kham kren bieit re. Nga ju kren beit kumto kein. Te hadien nangto i la sngewtynnat, te sngewtynnat tharai. Te i la ïathuh noh kein ïa nga, ong hooid dei ito iba tu sngi. Nga ha por mynstep ma shen khie na ba thiah nga i ta message, nga i ba i ïathuh ito ba i ong hooid dei ito ba mynta mynta mynta. Ani jingkmen mynsiem, nang shu ban batai, jingkmen mynsiem ma shen khie la ba thiah. Jingkmen mynsiem ym nym batai shuh, nga kynthih ha jingthiah ruh. Kynthih ha jingthiah ruh, ani nga shad ha jingthiah. Shad marwei marwei kum u bieit. Ngam tip re balei nga leh kumto, nga shad marwei marwei kum u bieit. Te hangto ka jingïa text jong ngi ka la long ïu ha kein, la long sngewtynnat bha. La poi haduh shisnem tam mat ngi shu ïa text friend beit kumto, ngam ju ïa kren ei ei re, ju ïa ïu ïu ei ei re. Hadien nangto ito ruh la tip ïa nga ba single, nga ruh nga la tip ïa ito ba single. Te ha kawei ka sngi, ha kawei ka sngi ka dei ha por ba New Year kato, hooid dei por ba New Year. Te nga namar ba nga ong ngan propose ruh dei ngam sngew ïahap re, namar ngi na jngai sha jngai. Kumno ïathuh ïa i, hynrei nga bun bha ka jingmut ha ïa i kein ba nga don. Te hooid nga sngewtynnat ïa i, nga sngew ïeit ïa i. Tang ba ban ong ban kylli pat ngam nud re, nga tieng i kyntait ïa nga, ïoh im nym text ïa nga Facebook ei ei ruh, in block noh ïa nga hapoh Facebook ruh, te ka daw ngam nud re. Phone number lei na ïa kren re, ngam nud re ban pan hapoh Facebook, phone number lei na ïa kren re. Te ka daw ngi shu ïa text beit kumto, dei i online nga text beit i, dei i ba nga online nga i text beit i ïa nga. Te ka jingïa text jong ngi hangto ka la long sngewtynnat ha kein. Te hadien nangto i pan hi phone number la nga. Ha por ba New Year i pan hi phone number la nga, te nga ai phone number ïa i, te nga ai phone number ïa i. Te hadien nangto, ma shen ai phone number ïa i, i phone ha por ba New Year, i wish New Year ïa nga. Nga te ngam ju kynmaw re ban wish New Year ïa inu inu ruh, lada friend ne, da ïu ïu friend kumno kumno ruh. Ngam ju kynmaw re ban wish New Year ne wish birthday ne wish ïu ïu ruh. Ngam ju interest re ïa kita, lada dei birthday, lada nga kynmaw nga shu wish, shu wish kumto kumto kumto. Hynrei ban ong ban don naduh ka mynsiem em, ngam nym don re, lada ki wish kiwei ruh ïa nga. Ngam don jingmut ei ei re, te ka daw i wan wish Happy New Year ïa nga. Te hangto nga ïathuh ïa itu sha paralok, nga ong ba i la wish New Year ïa nga, te i ong nga, ong, me te ba don jingmut sha itu, ong propose beit, propose beit, propose beit, mynta kumne kein. Te hadien nangto nga ruh nga sngew ïu hi, sngew biang hi ta. Te nga phah hikai ei kumto itu sha, phah hikai dialogue ei ei kein kumto ban propose. Hynrei kitu sha pat ki ong nga em propose beit da lade beit, katba don ha mynsiem lada treh treh, lada ym treh ym treh, namar ha phi ka kham long true love story ki ong kitu sha nga, ka kham long story ba shisha kein kata. Te hadien bun bun sngi kata ka jingïadei friend ka jong ngi ka la long best bha, long sngewtynnat bha, bad itu ruh i la don jingmut ïa nga tharai, nga ruh nga la don jingmut bha ïa i ban propose ïa i. Te ha kawei ka sngi, ka dei ka sngi birthday jong itu, ka dei ka sngi birthday jong itu, te nga la mut ban propose ïa itu. Te finally nga la propose ïa i ha ka por ba i birthday, tang ba ngin sa ïashem biang pat ha kawei, ha ka next episode. Te please lada phi itynnad ïa ka video te please press ïa itu i like button bad subscribe ïa ka channel ba ngan ïathuh biang pat ha ka episode kaba ar. Namar ba nga la ïathuh lut hangne ka la kham jrong noh. Te khublei shibun ba phi la peit hangne. Bye. Everybody still doubts me. I wanna live to hear a crowd sing.